Ma bajir nyana, nteni manga nang begene. Ma bajir nyana, nteni manga nang kaya. Nkpantu manga jel ko sokula lo witen la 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 ye. Kuba jel ko late ye, soko bo maro nyana. Nteni manga jel ko sokula lo witen la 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 ye. Kuba jel ko late ye, soko bo maro nyana. Ma bajir nyana, nteni manga nang begene. Ma bajir nyana, nteni manga nang kaya. Nkpantu manga jel ko sokula lo witen la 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 ye. Ki bɔɔ jar ku laat yee, sɔku bo maar durinya na. N foonti Bro Yennuteer nan kpam na. Honorable White Japiom, i gaan n foonti man. Daa do ki yisi tee wanwan na, kitanama. Bi burum burum. Fina respect antung na yat kur ti waa ki kon. Pa bi charinba, i gaan n foonti. Masa ŋamm gute, nang bia i gaan n foonti man. Happy Poman, itanama, waanib, Boku, Finanswa, i gaan n foonti man. Ni Poman. I saa ŋɔmmɔn ba wanna min limba kuma. Tin daa ŋan yee ŋɔmmɔn.